اے ویڈیو ساݙی ساݙے دینی لوگیں واسطے ہے، جیہڑے قاری صاحب ہن، امام صاحب ہن، عالمِ دین ہن۔ او سارے کنا پچھدے نے کہ اساں آن لائن کم کیویں کر سڳدے ہیں اور اپݨے دینی سکل کوں، دینی وسائل کوں استعمال کریندے ہوئے اساں کیویں ہک اچھا روزگار کما سڳدے ہیں۔ اے میرے کنے بھائی صاحب آئے بیٹھے ہن، اے ماشاءاللہ قاری صاحب نیں، اپݨا تعارف کرویسن۔ اے آن لائن کم کریندے ہن اور اپݨے دینی سکل کوں فروغ ݙیندن، آن لائن کم کریندن اور تگڑے ڈالرز کماندن۔ تے میکوں نہیں پتا کہ آن لائن کم میں کلائنٹ تے گھن سڳداں، میکوں اے نہ پتا ہے کہ ساݙے جیہڑے دینی لوگ ہن انہیں کوں کیویں آکھوں کہ او کیا کم کریسن۔ اے بھائی جان انہیں ݙسیسن کہ آن لائن کم کیویں کریندن۔ جتنے ساݙے دینی بھیݨ بھرا ݙیہدے پئین، او ݙیکھسن، انہیں کوں سمجھسن، ولا اڳوں کم کرݨ دا طریقہ کار اساں آپ بعد وچ ول ݙسیسوں۔ میرا ناں محمد عابد عمران ہے۔ میرا تعلق گلاں والی دے نال مہڑا شہر ہے، قصبہ ہے، اتھوں دے رہݨ والے ہیں۔ میں تقریباً 2010 توں ہک اکیڈمی دے نال ریلیٹڈ تھیاں۔ اور او اکیڈمی دا ناں ای قرآن اکیڈمی، جیہڑی قاری سید صداقت علی، جیہڑا مشہور انٹرنیشنل قاری ہے، ماشاءاللہ۔ انہاں دی اکیڈمی جوائن کیتی ہے اور اتھاں تقریباً 3 سال میں پڑھائے۔ اور اتھاں میرے کافی اسٹوڈنٹ میرے پڑھے ہن۔ اوں توں علاوہ میں اتھاں کے ٹیوشن وغیرہ پڑھیندا ہاں۔ ٹھیک ہے۔ اور ٹیوشن وغیرہ پڑھیندے ہاسے، ہک مدرسے دے نال ریلیٹڈ ہاسے اور اتھاں ہک تعلق بݨ ڳیا۔ اور اوہے فیملیاں، اوہے اسٹوڈنٹ جیہڑے ویلے ٻاہر ڳئے نیں تے انہاں وی ساݙے نال جیہڑا نا کوآپریٹ کیتے، تعاون کیتے، اپݨا ریفرنس دے ذریعے ساکوں اسٹوڈنٹ ݙتے نیں۔ اور جیہڑے اسٹوڈنٹ ساݙے کولوں پڑھدے ہن سیالکوٹ دے وچ، ٹھیک ہے، انہیں اپݨی فیملی دے نال جیہڑا نا رابطہ کروایا، جیہڑے اتھاں کے ہن۔ تے الحمدللہ ایویں ہک چین چلدی رہ ڳئی ہے۔ اور تقریباً اے 10 سال تھی ڳئے، 10 سال توں اساں اے مسلسل ہک کم کریندے پئے ہیں۔ آن لائن۔ آن لائن اے کم کریندے پئے ہیں۔ تے اور ماشاءاللہ ساݙے کولوں موسٹلی جیہڑا ہے نا یورپ اسٹوڈنٹ ہن۔ اچھا، ہک اے کیتا ویندا ہے کہ ہک قاری صاحب ہن یا عالم صاحب، اسٹوڈنٹ ہے کینیڈا اچ، امریکہ اچ، برطانیہ اچ، انہیں پڑھاوݨے، انہیں کوں کیڑھی کیڑھی شے دا علم ہووݨا چاہیدا ہے، کیڑھی کیڑھی شے ہووݨی چاہیدی ہے تاکہ اسٹارٹ کر سڳے؟ انہیں واسطے بیسک جیہڑا ہے نا سئیں، تعلیم، قرآن دا حافظ ہووݨا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور ایندے اتے تجوید اگر پڑھ ڳئی ہے تاں ویل اینڈ گڈ، ادروائز قرآن دا مسٹ ہے، قرآن دا حافظ ہووݨا۔ قرآن تے تجوید دا ہووݨ لازمی۔ لازمی ہے۔ لازمی ہے۔ جی ہاں۔ اگر عالم ہن تاں اے تاں حد توں زیادہ فائدہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ ݙوجھی ڳالھ انہیں کوں جیہڑا نا سئیں کمیونیکیشن مسٹ ہے، کیونکہ اسٹوڈنٹ جیہڑے یورپ دے ہن انہاں نال انگلش وچ کمیونیکیٹ کرݨا پوندے۔ انگلش ضروری ہے۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے۔ اور اچھا، اے طریقہ توں کہندا پیا، جیہڑے ساݙے حافظ قرآن ہن، جی ہاں، انگلش انہیں کوں نہیں آندی، تے انہیں دا کیا ہے سولوشن یا کہیں یا انگلش سکھن نا؟ جی ہاں، پہلی تاں اے کہ انگلش سکھے۔ اگر نہیں سکھ سڳدے تاں ہک پیراگراف بݨیا ہویا مل سڳدے۔ ٹھیک ہے۔ تساں جیہڑا نا تھوڑا جیہا عرصہ لا کے، ہفتہ لا کے انگلش ٹیچر کولوں تساں سکھ سڳدے وے۔ ٹھیک۔ ٻول چال، تھوڑی جیہی ٻول چال تساں سکھ لو، تاکہ اڳلے نال تساں ڳالھ بات کر سڳو۔ موسٹلی تاں پڑھاوݨا قرآن پوندے۔ ٹھیک۔ یس نو تساں جیہڑا نا او کرݨے۔ ٹھیک ہے۔ اور اے وی تھی سڳدے کہ اسٹوڈنٹ تہاکوں اردو وی مل سڳدے، کیونکہ، ہاں، یورپ دے وچ سارے اسٹوڈنٹ انگلش نہیں۔ ہاں۔ کجھ اسٹوڈنٹ او جیہے وی ہوندے ہن کہ انہاں نال اردو وچ جیہڑا نا ڳالھ بات تھی۔ پاکستانی ہوندے ہن، جی ہاں، انڈین، پاکستانی، ہوندے ہن، جی ہاں، بنگالی ہوندے ہن، بنگالی ہوندے، لیکن او اردو ہندی ہی کر۔ جی ہاں، انہاں دی سمجھ آ ویندی ہے، سݨ وی سڳدے ہن، سمجھ وی سڳدے ہن۔ ٹھیک ہے۔ تے لیپ ٹاپ یا موبائل دے اتے تھیسی یا ٹیب دے اتے تھیسی؟ سب توں بیسٹ اے کہ پروفیشنل اگر کم تساں کرݨا چاہندے وے تاں تساں لیپ ٹاپ استعمال کرو، پی سی استعمال کرو۔ کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ، جی، اوندے اتے، استعمال کرو۔ انٹرنیٹ چلدا ہووے۔ انٹرنیٹ فاسٹ ہووے اور بجلی وی تہاݙے کولوں ایوری ٹائم اویل ہووے۔ مطلب جیہڑا لیکچر ݙیوݨا ہے، جی، اوں ٹائم ہووے۔ جی۔ ٹھیک۔ اور اگر لیپ ٹاپ وچ کوئی مسئلہ ہے یا نہیں تہاݙے کولوں نہیں تھیندا، تاں موبائل اچھا ہووے تہاݙے کولوں۔ ٹھیک ہے۔ کیونکہ اگر تساں سکائپ دے اتے کال کرݨی ہے اور اوندے واسطے ضروری ہوندے کہ تساں سکرین شیئر کرو۔ ٹھیک ہے۔ جو تساں کھلیندے پئے وے، جو تساں پڑھیندے پئے وے، اڳلے اسٹوڈنٹ کوں وی او چیز نظر آوے۔ ٹھیک۔ اوندے واسطے ضروری ہے کہ لیپ ٹاپ ہووݨا۔ لیکن لیسن شیئر تھی سڳدے موبائل توں وی، لیکن او پروفیشنل کم وچ نہیں آندا۔ کیونکہ او پتہ لڳ ویندے، سگنل شو تھیندے اتوں، جی۔ سم وی شو تھیندی ہے، پتہ چل ویندے کہ سکرین چھوٹی ہے، جی۔ تساں جیڑھا ہے نا کمپیوٹر نہیں بلکہ تساں موبائل یوز کریندے پئے۔ سکائپ ہک سافٹ ویئر ہے جیویں ساݙا واٹس ایپ ہے، اساں ویڈیو کال کریندے ہیں، سکائپ ایویں سافٹ ویئر ہوندے کہ تساں اپݨی سکرین شیئر کر ݙیندے وے، جیڑھا کمپیوٹر ہوسی یا موبائل ہوسی، اوندے وچ تہاݙے کنے ای قرآن ہوسی، پی ڈی ایف وچ ہک فائل ہوسی، قرآن پاک ہوسی، او تساں شیئر کریسو، تہاݙی سکرین پرلے کوں جو ݙسدی پڑھے سو ہوسی۔ جی، اگر قرآن پڑھائے وے تساں، مطلب، 30 منٹ دا تہاݙا ٹائم ڈیوریشن ہے۔ ٹھیک ہے۔ اوندے وچ ہے کہ 25 منٹ تساں قرآن کلاس لیسو۔ ٹھیک ہے۔ اوں توں بعد 5 منٹ جیڑھا نا لاسٹ آلے، او تساں نماز، کلمے، دعائیں وغیرہ، یا کوئی تساں کوئی ترغیب ݙیوݨی ہے یا کجھ لیسن توں ہٹ کے کوئی، جی ہاں، جی ہاں، کوئی جیڑھا نا کوئی تساں ٹاپک تے کوئی ڈسکشن کرݨی ہے، تاں او 5-4 منٹ لاسٹ آلے تساں اوندے اتے رکھݨا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے اوندے واسطے ہے کہ سکائپ دا جیڑھا نا زیادہ تر استعمال تھیندے۔ بعض اوقات جیڑھا نا لوگ زوم بھی یوز کریندے، لیکن جیڑھا جتنا، مطلب، جیندے اتے جیڑھا ایزی ہے جیندے واسطے، او چیز استعمال کریندے۔ لیکن موسٹلی اساں شروع کولوں اے ݙیکھدے آنے ہیں اور یوز کریندے آنے ہیں کہ سکائپ از دا بیسٹ۔ اگر تساں قرآن پاک دے قاری وے، حافظ وے، تجوید آندی ہے تہاکوں، تساں ایں فیلڈ وچ کم کر سڳدے وے اور چنڳا روزگار کما سڳدے۔ اندازہ تساں ایکسپیرینس تہاݙے ارد گرد آلے، اپݨا نہ ݙسو، ارد گرد آلے تہاݙے سینئر، جونیئر، اندازہ کتنا مہینہ دا کما سڳدے ہیں ایں فیلڈ کنے؟ او اے ہے، ساݙے اساں خود یا جیڑھے ساݙے نال جیڑھے ایں فیلڈ نال ریلیٹڈ ہیں۔ ریلیٹڈ لوگ ہیں کہ، جی ہاں، میکسیمم، منیمم کتنا کما سڳدے؟ او اے ہے کہ اگر تساں کلھے ای پروگرام کریندے پئے وے، ٹھیک ہے، کلھے، تاں تساں 1 لکھ روپیہ جیڑھا ہے نا اپݨے مائنڈ اچ رکھو تساں۔ لکھ روپیہ مہینہ کما سڳدے ہیں۔ جی ہاں۔ اساں کوں کمائی تاں نہیں آہدے۔ اے ہدیہ، ہدیہ آکھدے ہیں، جی ہاں، ہدیہ۔ تے اساں بذات خود بھی اڄ تئیں کہیں نال جیڑھا نا کوئی فیس فکس نہیں کیتی۔ حالانکہ جیڑھا چلدا پئے پاکستان دے وچ، ہر بندے نے اپݨی ویب سائٹ بݨائی ہوئی ہے اور ویب سائٹ دے اتے مینشن کیتا ہویا ہے کہ اگر یو کے دے اسٹوڈنٹ ہن تاں پھر اساں پر آور گھنسوں، اگر امریکہ دے یا جیڑھا نا ٻئے کہیں کنٹری دے تے اساں انہاں دے اے چارج بعض اسٹوڈنٹ دے اتے ہے سر، اسٹوڈنٹ اگر تہاݙے کولوں جتنی زیادہ ہو سڳدے، زیادہ تعداد ہے، اوں حساب نال تہاݙی انکم شو تھیندی ہے۔ جی۔ تہاݙے کولوں بعض ایجھے بندے سارے ساتھی بیٹھے ہیں جیڑھے 5-5 سال توں بیٹھے، انہاں کول ہک اسٹوڈنٹ وی کائنی۔ جی۔ کم تاں انہاں دا ہی آن لائن ہے، جی۔ انہاں دے انکم دا ذریعہ کوئی کائنی۔ او اے نا لوگ پچھدے ہیں کہ اساں کم سے کم کتنا کما گھنسوں، زیادہ کنے زیادہ کتنا کما۔ بلکہ ایندے وچ میں تاں اے سجیسٹ کریساں کہ کہیں اسٹوڈنٹ نال تساں جیڑھا نا ایں قسم دی ڈیل نہ کرو، فکس نہ کریسو فیس، کیونکہ اللہ دا قرآن ہے، اللہ دی رضا واسطے پڑھیسو، اور او لوگ اتنے اچھے ہیں، اتنے کوآپریٹو ہیں کہ او خود حق ادا جیڑھا نا کرن۔ او حق ادا، تہاݙے حق تہاݙی ٹائم دا حق ادا کرن۔ جی ہاں، تہاݙے حق، تہاݙی سوچ توں ودھ کے تہاکوں جیڑھا نا او ݙیوݨ دے او ہوندن۔ ماشاءاللہ۔ جی۔ اچھا، ایندے واسطے تہاکوں قرآن پاک آوݨا چاہیدا ہے، مطلب حافظ ہووو، قاری ہووو، تجوید آندی ہووے، جی۔ تہاکوں بیسک انگلش آندی ہووے، اے تساں سکھݨی ہے کہ تساں ہیلو ہائے کیویں کرݨے، جی۔ کوئی چھوٹیاں موٹیاں ڳالھیں تساں سمجھا سڳو۔ اوندے واسطے انگلش دا کمیونیکیشن سکل ہووݨا ضروری ہے، بیسک انگلش سکھݨا ضروری ہے۔ ݙوجھا تہاکوں لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر چلاوݨ آندا ہووے، جی۔ اتنا آندا ہووے کہ تساں اوکوں آن کرو، اوندے تساں میٹنگ کریئیٹ کرو، جی۔ سکائپ سافٹ ویئر آن کرو، تساں سکرین شیئر کرو، مطلب اتنا تہاکوں چلاوݨ آندا ہووے، جی۔ تے تساں ایں فیلڈ وچ ہک اچھا روزگار کر سڳدے وے تے دین دی خدمت ہی کر سڳدے وے۔ ایندے واسطے او کلائنٹ کتھوں آسن، او ٻال کتھوں آسن، اساں انہاں کوں ڳولݨا کیویں ہے، انہاں نال رابطہ کیویں کرݨے، ایندا طریقہ کار اساں ٻہوں جلد اپݨے نیکسٹ سیشن وچ ایندے اتے کوئی ویڈیو بݨیسوں، پروگرام بݨیسوں، طریقہ کار سکھیسوں کہ تساں اکاؤنٹ کیویں بݨاوݨے، تہاݙے کنے اسٹوڈنٹ کیویں آسی، تساں ڳالھ کیویں کرݨے، اے سارا چیزاں اساں تہاکوں نیکسٹ ویڈیو شیئر کریسوں۔ تساں کمنٹ دے وچ قاری صاحب دا شکریہ ضرور ادا کریسو کہ انہیں دی مہربانی، انہیں آ کے سارا ݙسے، اپݨا 10 سال دا ایکسپیرینس نچوڑ ݙسے نے۔ ہݨ میکوں لڳدا پئے کہ میں اپݨے دینی بھراویں واسطے آن لائن فیلڈ وچ میں کجھ کر سڳداں۔ پہلے میݙی سوچ تے اندھا ہمیوں، کجھ اڳوں ݙسدی نہ ہئی، میں کیا کریساں؟ کیونکہ میں عالم کلام ہی، میکوں رستے دا پتہ کائنی۔ اے پتہ کہ کلائنٹ کن کیا سڳداں، اڳوں کراوݨا کیا انہاں کوں، ایں شے دا کوئی پتہ کائنی۔ اور اے وی اڄ میکوں سݨ کے چنڳا لڳے کہ کہیں نال اساں فیس ہی نہیں مکاوݨی، ریٹ ہی طے نہیں کرݨا۔ بالکل۔ تساں دین دی خدمت کرو، او لوگ خود تہاکوں ہدیہ ݙے ݙیسن۔ جی ہاں۔ تے میں ان فرنٹ آف کیمرہ تساں دا ہک مطلب تہاکوں پتہ کائنی میں کتن تئیں سرچ اچ ہاں، میں کہیں واسطے کیا کیتا ونڄے۔ تے اڄ ٻہوں اچھا سنجوگ بݨے۔ میں خانگڑھ اچ ہاں، اے میݙے کنے خانگڑھ مہمان بݨ کے آئن، تشریف گھن کے آئن، لیکن اے میکوں اتنا وݙا نالج ݙے کے ویندے پن، اتنا وݙی ڳالھ تہاکوں شیئر کیتی نے۔ تساں کمنٹ دے وچ دعا کریسو اللہ پاک انہاں دی عمر دراز رکھے تے انہاں دا علم اتنا وسیع تھیوے، اے مزید تہاݙے نال شیئر کریندے رہ ونڄن۔ تے اے ویڈیو تساں بھراویں واسطے